أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметли жемят, Аллагь шукур, чаз дин къисметнава, гьалал-гьарам чирнава. Аллагь шукур, чаз Мугьаммад пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم уммат къисметнава. Мадни виридалай алай девирза бахт гьам я хьи, чав ахъа-ахъа жи динзикай рахаз жезва, динзан везифаяр кьилиз акъудзава. Гьуьрметлубур, чаз машатза, чаз мейирза са кас авач, амма инсанриз адан къимет дуьздаказ адан гъавурда кьунвач. Ва Аллагьди чаз тавфикь гуй, нусрат гуй гьа кӀвалахрин дуьз гъавурда кьазвай. Жуьмя я, гьуьрметлубур, рикӀел хкиз кӀанзава, гьакъикъатда Къуръанда Аллагьди лугьузва хьи, пайгъамбарзаз эмир ганва, яни рикӀел хкун патал, далгьатӀа рикӀел хкуникай менфят авазва мусурманриз. Гьуьрметлубур, гьар йисан майза вацра, майза 10 чна хирин мажлис авайди, ахпа имамзан кьилиз, Аллагьзан къисмет кьадарзалаз, а кӀвалахар кьилиз атана чна, амма имамзан турцихъ са уна, гьил чна ам гьар йисуна, إن شاء الله, чал чан аламатар чна гьам имамзан мажлисдани, имамзан турцихъ тухузва гьа мажлис. Мадни, гьуьрметлубур, чаз аквазва уже, майзан къе уже 5 я, майзан 10 агакьзава. Мадни шад хабар гьам я хьи, гьуьрметлубур, имамзан мажлис, имамзан мажлис жаза йикъар, имамзан мажлисдихъ чаз, إن شاء الله, Аллагьзан эмирзалаз, имамзан турцихъ мискӀи ахъайиз кӀанзава. Яни чаз Рамазан варз алукьзаваз мискӀи куьтягьна, мискӀи ахъайиз кӀанзава имамзан мажлисда, имамзан турцихъда. Имни, гьуьрметлубур, еке бахт я, са вичӀи вахтун къене еке дарамат, еке Аллагьзан кӀвал, фида гуьрчег аяр, гьуьрметлубур, фикӀа лугьун, жемятдин такьатдалаз, яни жемятдин куьмекдалаз, маса ихьтин яхазкай са ихьтин хивизни къачун тавунвай са спонсорни галачиз, вири жемятдин куьмекдалаз. Имни, гьуьрметлубур, сад лагьайла, Аллагь шукур, Аллагь рази хьуй виридалай, кьведазни, гьуьрметлубур, чаз инал аквазва имамзан турцихъ, имамзан фихьтин макьам аватӀа. Гьуьрметлубур, мажлисдиз, Рамазан вацраз, мадни еке, амма ятӀа далгьатӀа Рамазан вацра, чаз чизва, Аллагьза агъзурраз, агъзурраз инсанар, лугьузва, жегьеннемдин цӀукай хкудзава, лугьузва. Эгер, лугьузва, инсанар, лугьузва, Рамазан вацра гъавурда акьунатӀа, лугьузва, абуруз гьамиша Рамазан варз амукьун кӀанзава, лугьузва. Яни, гьуьрметлубур, чна гьи гьалда жезвай кьадар такьат эцигун кӀанзава гьа кӀвалах кьилиз акъудун патал. Гьакъикъатда куьтягь тунвай кӀвалахар ва хъувун кӀанзавай кӀвалахрилай, садав ава инсанрин пулзал куьмек гун, садав ава инсанрин чпин куьмек гун кӀанзава. Виридаз, гьуьрметлубур, Аллагьза сагъламвални ганватӀа туш, виридаз я пулзан такьатарни ганватӀа туш, ну амма, гьуьрметлубур, эгер са инсанза, мисал яз, 100 000, 500 000, миллион ганватӀа, и чун гьахьтин инсанриз килигна гьабурал вил алаз, вил алаз килигна хъсан кӀанзаватӀа туш, чав жезватӀа 100 000 ва 20 000 ва рикӀин сидкьиз 1000 манат гатӀана, гьам, гьуьрметлубур, гьа, إن شاء الله, сад хьтин саваб жезва. ДалгьатӀа мумкин я са инсанриз миллионар, 500 агъзурар, 100 агъзурар са шейни тахьун, а мумкин я, гьуьрметлубур, садбуруз 1000, 2000, 3000. Барбуруз гьарда вичин юргъунзаз килигна кӀвач квадарна кӀанзава. Амма, гьуьрметлубур, лугьуз кӀанзавай ихтилат гьам я хьи, рикӀиз кӀан хьайитӀа чав а кьилиз кӀвалахар акъудиз жезва. Гафунар, даже пулзан такьат гуз жезвач, ну, гьуьрметлубур, гьанал атана са кӀарас къахцуртӀа, са михза чка мих хъуртӀа, имни жезва хьи, гьадин, гьуьрметлубур, Аллагьза вичин кӀвал всё равно таза туш, аквазва чаз Аллагьза фин жуьрен кӀвалах тухузватӀа, ну, гьуьрметлубур, чна чан гьахьтин багьа къени кӀвалахзакай чна жи пай хкудна кӀанзавач. Аллагьди гайитӀа, гьа вацран эхираз, точно число чизвач, эхираз, Аллагьди гайитӀа, гьа мискӀи ахъайна имамзан мажлис, вири Дагъустандин миллетраз, вири мусурманраз эвер гана, вири, иншаллагь, жи патарихъ галайбуруз хабар гана заранее, виридаз теклифна гьа кӀвалах кьилиз акъудиз кӀанзава, иншаллагь. Мадни, гьуьрметлубур, Аллагьди Къуръанда чаз эмир гузва: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Яни мусурманриз Аллагьди эмир гузва, чуьне, лугьузва, чун чуьз куьмек ая, лугьузва, хъсан кӀвалахрал. Аллагьдин эмир, гьуьрметлубур, яни мусурманриз куьмек ая хъсан кӀвалахрал. Яни са хъсан кӀвалахзавай чӀавуз, гафунагъ, мискӀи эцигзавай чӀавуз, садаз са садакьа гузвай чӀавуз, са мусурмандиз са физически са куьмек кӀанзаватӀа, гьуьрметлубур, кьил къакъудна багьнаярни тухун, гьадаз куьмек ая. Има, гьуьрметлубур, Аллагьди чаз ганвай эмир я. Гьуьрметлубур, кьведалай ада лугьузва хьи, Аллагьди, чуьне, лугьузва, чун чуьз куьмек мир, лугьузва, чӀуру кӀвалахар. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, чӀуру кӀвалахарни аваз я. Гафунагъ, жезва мусурманар араяр къайи, им патал инсанар жезва. Жезва ихьтин чӀуру шейэр акъатна чаз гьи алатда аквазва, интернетра абур ава, ватсапар ава, и гьана, гьуьрметлубур, чӀуру шей галачиз и дуьнья жезватӀа, шумуд гьалални аваз я, гьарамни аваз я, лацузни аваз я, чӀулавзни аваз я. Гьадин, гьуьрметлубур, чаз ахьтин са кӀвалах акунватӀа, чна гьерекатна жуваз акунваз акунва, амма дальше хотя бы жувалай хкана кӀанзавач. Адал гьада Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, من أعان على معصية ولو بشطر كلمة كان له شريكا فيها. Эгер, лугьузва, сад садаз куьмек хьайитӀа, лугьузва, чӀуру кӀвалахзал, Аллагьдиз аси къвезвай кӀвалахзал, хотя бы, лугьузва, са гафун са пайинал куьмек хьайитӀа, лугьузва, абур, лугьузва, санал гьа кӀвалахда шерикар жезва, санал жаваб гуз, лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, гьамни чаз чир хьана кӀанзава, садав ихтилатар ийизва, садав Аллагьдикай кичӀе хьана, гьа кӀвалах чна тун кӀанзава. АтӀузни, гьуьрметлубур, Аллагьди чаз Къуръанда лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Чуьне, лугьузва, гьакъикъатда, лугьузва, Аллагьдин рекье чан ганвайбур, лугьузва, абур, лугьузва, мейитрай кьамир, лугьузва, ва абурал чан ала, лугьузва, абур Аллагьдин патай чпин ризкьи кьабулзава, лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, эгер чаз фикӀ атӀун, гьарда вичик суал гуз жез, чна вирида лугьузва, имам, и адар ихьтин кӀвалахар, имам чаз пара кӀанзава, имам икӀди, имам акӀди, вирида тарифар ийизва са гафуназ. Амма, гьуьрметлубур, Аллагьди лугьузвачни вичин шагьидар, лугьузва, кьенватӀа туш, лугьузва, абурал чан алаз, лугьузва, абурун ризкьи Аллагьди вилик къачуна, гьуьрметлубур, аят я, аят, яни виридалай вине аваз, идал шак гъун дуьз туш, амма, гьуьрметлубур, чаз виридаз кӀанзаватӀа генани имамдин руьгь шадарин, мад мискӀи, гьуьрметлубур, чна ни тӀварцӀихъ ийизва мискӀи? Шукур Аллагь, чна имамдин тӀварцӀихъ ийизва. Имамдин, гьуьрметлубур, мискӀи ахъайна, ана гьар са ийизвай кпӀунал, гьар са ацукьнавай гьакӀ иътикафзахъ, гьар са ийизвай тесбигьзахъ, гьуьрметлубур, гьакъикъатда имамдиз саваб къвезва, са шакни авачиз. Эгер чаз мадни, гьуьрметлубур, эгер рикӀин сидкьидай са кӀус хьайитӀани имамдихъ кӀанивал аватӀа, чав, гьуьрметлубур, имамдиз ам къалуриз жезва. Къалуриз жезва, гьуьрметлубур. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, зи, лугьузва, уьмуьр, лугьузва, чуьз хъсан я, лугьузва. Чуьне, лугьузва, вичин суалар акъатна, атана зав хабар кьаз, лугьузва, за чуьз жаваб гуз, лугьузва. Зи кьиникь чуьз хъсан я, лугьузва. Чуьнгъ вичигъ, лугьузва, хъсан кӀвалахар акъатна, лугьузва, гьабурни зак Аллагьди агакьарзава, лугьузва, заз хуш жезва, лугьузва, вичин, лугьузва, пис кӀвалахар, лугьузва, чуьнгъ акъатна, Аллагьди зак гьабурни агакьарзава, лугьузва, и за вичин патал тӀалабзава, лугьузва, чуьз гьа гунагьар багъишун патал. Гьадин, гьуьрметлубур, агьли сунна ва жамаат иътикъаддаллаз са шакни авач, инсанрин руьгьер чан алаз я, инсанрин руьгьериз Аллагьди къалурзавайди я чпин мукьва-кьилийрин ийизвай кӀвалахар. Амма, гьуьрметлубур, чи имамдизни са шакни авач, Аллагьди къалурзава чна ни вуч ийизватӀа. Амма, гьуьрметлубур, чаз чи имамдин руьгь шадариз кӀанзаватӀа, гьадан кӀвалахар, гьадан тунвай кӀвалахрал чна чун мягькемар хьайитӀа, чна чун кӀеви авуртӀа гьа тунвай весиятрал, гьуьрметлубур, имамни рази жезва, имам рази хьана, иншаллагь, Аллагьни рази жезва, лагьайтӀа, гьуьрметлубур, вири дин кӀанзавайди я. Гафуна Аллагьдин разивал, им диде-бубадин разивал лугьузва. Аллагьдин наразивал, им диде-бубадин наразивал лугьузва. Гьуьрметлубур, папан разивал, яни папаз кӀанзаватӀа, вичиз чир хьана Аллагь рази яни тушни, им адан итимдин разивал я. Яни дин вири, гьуьрметлубур, Аллагьдиз кӀарнава. Сара садав жезвач, за лагь садни рази тахьурай, зи диде-бубани рази тахьурай, имамни рази тахьурай, зи юлдашни рази тахьурай, зи аяларни рази тахьурай, ну, самое главное, за лагь Аллагь рази хьурай, ам жезвач, гьуьрметлубур. Амма инсанди вичи-вичиз оправданияяр аквазвайди я, инсанди вичи-вичиз гьакӀ атӀанзавайди я. Гафуналди, гьуьрметлубур, мадни тӀалабзавай кӀвалах я, гьуьрметлубур, тӀа лагьайтӀа, им ахьтин девир туш, са кӀвалах садаз эмир гана, ахпа, гьуьрметлубур, ахьтин девир туш ма, тӀа лагьайтӀа, эгер имамди лугьузватӀа, кӀвалах тавуна, уже гунагь къвезва ман. Имамдин чӀалаз килигна кӀанзава хьи. Эгер имамди гафуна хьи, алаз чи чакъ лагьана виридаз, субботник хьайила, вири къарагъна хъфейтӀа, виридаз гунагь жезва ман. Амма, гьуьрметлубур, мадни жемятдик фикирзава имамди, гунагь тахьун патал вахт авайбуру, даже са кӀус вичин кӀвалахар тежезватӀа, чаз и вацран эхирдалди куьмек кӀанзава, дуьз куьмек кӀанзава гьа мискӀин ахъайиниз. Гьатта, гьуьрметлубур, мадни эмир гузвач, тӀалабзава хьи, эгер куьмек жезвайбуру гьакъикъатда гьаназ атун патал. Эхирда са гьадис кьулухъ лугьузва, лугьузва хьи, бисмиллагь. لا حسد إلا في اثنتين. Пехилвал авач лугьузва, пехилвал им, гьуьрметлубур, чечизва, им чӀуру шей я, пехилвал им сифте шейтӀандиз хьанвайди я, Адама عليه السلام, вири малаикри амайна сужда авун Адамаз, яни им гьасад, им вообще рикӀин нахушвилерикай са нахушвал ман, им гьасад авач лугьузва тек са кьве инсандиз. Яни динда ихтияр ава пехилвал гъиз кьве инсандиз, яни кьве категория инсанриз. Сад лагьайди, гьуьрметлубур, رجل آتاه الله تعالى قرآن. Сад лагьайди лугьузва, им лугьузва, итим инсан лугьузва, эгер Аллагьди лугьузва адаз Къуръан ганватӀа. Яни Къуръан адаз чирнава, Къуръандихъ, гьадал Къуръандал амалзава, яни йиф-йиф Къуръан кӀелиз, гьуьрметлубур, фи Къуръандал гьа жуьре кьилиз акъудзава, ورجل آتاه الله تعالى مالا, им кьвед лагьайди, гьуьрметлубур, Аллагьди мал-девлет ганвай инсан лугьузва, وهو ينفق منه سرا وجهرا آناء الليل والنهار. Гьа инсанди, гьуьрметлубур, Аллагьдин рекье, яни Аллагь рази жезвай рекье ифизни расходзава, йикъузни расходзава. Гьадин, гьуьрметлубур, эгер чи кьилел авай инсанар, гьакъикъатда абуруз, Аллагьди гьахьтин инсанриз, яни лацу пехилвал, гьасад гъиз ихтиярни ава. Гьадин, гьуьрметлубур, ихтилат мадни тӀаизва, талгьайтӀа, гьуьрметлубур, мискӀиндал буржарни ала, буржар, гьуьрметлубур, абурукай рахазни кӀанзавач, эгер еке кӀвалахзаватӀа, буржарни жезвайди я, абур ахлатни ийизвайди я, ну, гьуьрметлубур, са кӀус, са ихьтин гьамни рикӀин секинвал ава, ну, гьадакай хабар гузвайди я талгьайтӀа, инсанри гьаник чпин пай кутун патал, Азербайжандал чи лезги стхаяр, хурушарни ква, гьабуру адаз куьч хьанва, гьабур атанва, и гьабур, гьуьрметлубур, 2 вацрахъ галаз и кӀвалахни абур 1 миллион манат гидата пул акъатзава, са кӀус абуруз чна ганва, гьабур хъфизвай вахтунда са кӀус расчёт хъувун патал гьана са кӀус пул кӀанзава. Яни чав абур инал алай маса дулум авай хьтин, чав кӀелзавай хьтин, или хирин устӀарар чавуз жезва, чун къваз кӀус яваш-яваш гахгузва. Ну абур, гьуьрметлубур, 10-11 касди 1 миллион манат, почти 3 вацра амай хъувуна акъатзавай 1000 манат я, гьа пулни гахгун тавуртӀани чаз, гьа ибехъ 3 вацра гьар вакъа ана инстан гьадар кӀвалахзава. Къуй Аллагьди чаз тавфикъ гуй, нусрат гуй, вич рази жезвайвал амал къудиз. والسلام عليكم ورحمة الله.